Hpan Garai a wunli tsup ai nhtoi nnan hte rau, kabu hpa mungga zinghkri binra ntsa kaw na yawng hpe shakram la ai. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 19, kaji 38 kaw na 42 lapran na chyum laika kaw mahta da ai re. Kaji 40 kaw na hti na nngai. Shaloi shan gaw Yesu a hkum tsawp hpe la nhtawm, Yuda masha ni a makoi mayang ai hking hte maren manam pyaw ai baw hte sumpan e kayawp ahkyen mu ai. Shi hpe jen da kau ai shara e sun langai mi nga ai, dai sun e masha langai mi hpe mung garai n makoi yu ai lup ningnan langai mi nga ai. Yuda masha ni a shachyip ai nhtoi rai nga ai hte, dai lup mung ni nga ai majaw, shan gaw Yesu hpe dai yang e tawn da mu ai. Mungga ga baw hpe Hkristu a matu hpang jahtum na kumhpa ngu na ga baw jaw da nngai. Madu Yesu a sape ni gaw matsan mayan re ni hkrai re majaw, shanhte shara hpe lup makoi na atsam pyi n nga ai. Rai timung, ra wa ai hte hkrup ja masha lahkawng pru wa ai. Aramati mare na Yawsep ngu ai wa hte Nikodi re, ndai yan gaw arawng aya matsun lu ai Yuda mungbawng rapdaw salang rai nna, Yawsep gaw shi Yesu a sape re hpe kadai n chye hkra makoi magap let nau n dan ai sha Yesu a hpang kaw hkan nang taw ai wa re. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 16 kaw yu yang, Nikodi gaw shana na ten Yesu kaw e mayun sa nna sa jahta ai. Yesu a lam hte shi a magam bungli hpe myit lawm ai, rai timung, shi arawng aya hpoi na hte shi a magam gun manang ni mu kau na hpe hkrit nna, n dan ai myit kata kaw na hka ja taw ai, ndai bai shangai lam hte seng nna Yesu hte san htai lai hkat ai wa re. Madu Yesu hpe sat na matu tara jeyang dawdan ai kaw shan lahkawng lawm ai. Madu Yesu hpa mara n lu ai hpe shan lahkawng chye ai, rai timung, Yesu maga tsap nna n gwi maga ai, myit kata kaw sha hkam sha let akatsi sha kasung nang taw ai. Ya Yesu nsa hti ai hpang ai she Yawsep gaw lup sung hku ningnan sing kumhpa jaw ai, Nikodi gaw manu dan hpu reng dik ai manam pyaw ai sau joi 30 ting kumhpa jaw ai. Ndai mabyin kaw anhte shanan na lam kaba lahkawng hpe mu lu ai, langai gaw myit n pyaw hpa lam byin ai. Yawsep yan Nikodi gaw shan lahkawng yan matsun lu ai ningbaw lingla yan re, Yesu hpe sat na nat na nga nna, zai mazut dik ai gumshem lai hte zingri zingrat, nsen hkum sumhpa marawn jahtau shabam garu jawng nga lapran kaw, Yesu hpe maga la ai ga hkaw ga ding mi sha pyi tsun shapraw lu ai rai yang, Yesu a matu n-gun tsi tai ya lu ai zawn Kawa Karai Kasang mung arawng lu na re. Ya gaw, tsun mayu ai ga si ni hpe kraw kata kaw sha mu-um makoi bang da ai, mala la marai n rawng ai zawn rai mat sai. Dik hkra du hka tsin-yam hkam sha nga ai ten, Yesu a matu tengman ai ga si langai sha pyi tsun shapraw ya lu ai rai yang, lup sung hku nnan sing sak jaw ai hta grau n hkrak na kun? Hkristu a maga sadi dung let ngang ngang kang kang tsap ya nga lu ai rai yang, nampan dinghkat mi sha jaw lu timung, manam pyaw ai sau joi 30 hta grau manu n dan na kun? Ngai mu yu ai hpaw mi langai mi, kanu nsa hti mat ai shaloi grai wa hkrap ai, "Nu e, mara dat ya rit yaw, nu hpe n kaw n law, n gawn n sawn, atsawm sha n lu gawn kau sai. Nu hpe tsawra ai yaw, chyeju dum ai yaw, nu nang n nga mat wa shani jahpun na ngu na, Jinghpaw hking nnan sing mari da sai, ya jahpun ya na yaw," hkrap let jahpun ya taw nga ai, nu si mat sai. Nu a nsen ga hkaw mi mung n na lu mat sai, katsi katsang yawng hpang hkrat mat sai. Hkrung nga ten, Jinghpaw hking wa mi n lu mari ya tim, atsawm sha tsawra gawn ajang dat lu ai rai yang, gade myit dik na shaman wunli mung lu na, si mat ai hpang tsawra ga chyeju dum ga gade tsun timung shi n hkam sha sai, hkam sha ai gaw tinang hkrai sha rai mat sai. Dai ni anhte mungkan ga kaw na tawt lai mat wa yang, Hkristu a matu kumhpa lama mi pyi n lu jaw kau ta na kadai mung myit malai n hpang hkrat u ga. Nsen hkum sumhpa garu kachyi nga ndai mungkan gaw, tengman ai ga tsun let, tengman ai lam kaw gwi gwi hkawm nga ai lam gaw, Hkristu a matu kumhpa kaba sak jaw nga ai lam rai sai. Lahkawng, maga mi de myit n pyaw hpa lam byin tim, maga mi de hpung shingkang dan hkung ai lam byin wa sai. Yawsep yan Nikodi gaw ahkyak dik ai hpang jahtum na Yesu a manghkang hpe shangut ya sai. Lama na Yesu a moi mang hpe ra mi kabai da ai rai yang, hpung shingkang dan hkung na lam n nga ai. Yesu nsa hti ai jahkring mi na laman hta hkrit myit ni yawng hkoi mat ai, kraw kata kaw mu-um makoi bang da yawng shaw shapraw sai. Tengman ai lam galaw na matu kadai hkawhkam hpyen du agyi hpe mung, hkrit agam ai lam n nga sai. Wudang ntsa na atsam gaw, myit marai yawm nga ai ni hpe n-gun shaja ya ai. Ung ang kanung taw nga lam mahkra hpe tengman ai lam hku na asan sha dawdan la lu na lam kaba hpe hpaw ya sai. Gwi gwi Pilat kaw shang na, Madu Yesu a moi mang hpe sa hpyi la na, shawa masha ni mau na daram rai kumhpa kaba hpe sak jaw sai. Yawng a myit kraw kaw hkra ya lu sai. Yuda htung hte hkrak, sau hte atsawm sha chya ahkyen kayawp nna lup makoi sai. Manam pyaw ai sau joi 30 ngoi gaw hkawhkam langai hku nan makoi mayang ai lam re. Anhte hkye hkrang la hkrum na matu, Madu Yesu a sasana hkrun lam, pu ba dik ai, n sim n sa baw tawn na shara pyi n lu ai, anhte masha kadai mung n lu hkam sha, ja dik ai tsin-yam tsindam hpe hkrum sha nna si wa sai. Yawsep yan Nikodi gaw, pu ba la sai Madu Yesu asim sha yup pyaw hkring sa la na shara hpe hkyen ajang ya masai. Shan lahkawng hkyen ajang ya lup sung hku kaw nna Yesu hkrung rawt sai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte Hkristu a matu hpang jahtum jaw na kumhpa gaw hpa baw ta? Anhte kraw salum kata kaw Yesu hkrung nga na shara hpe hkyen ajang ya ai hte, anhte sak hkrung lam nan, hkrung ai lam kaw hkawm nga ai gaw, amu shangut nga ai lam rai nna, Hkristu a matu kumhpa kaba sak jaw nga ai lam rai sai law, ngu na ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe hkrung rawt Madu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Nye yubak majaw Yesu wudang hpe hpai let, pungkung kawng de lung wa. Nni nkri hkrung Yesu nye yubak malai, Madu Yesu si hkra. Hkrung rawt sai, nye Madu, hkrung rawt sai. Dai Madu hte rau ngai, hkrung rawt sai. Dai Madu hpe sha ngai, shakawn ai. Haleluya, hkrung rawt ai Madu.